Interviste dople sul percors Sore e sot aghe di Linda e Anna. Non. Linda. Anna. Etât. 36 agns. 37 agns. Lenghe mari. Talian. Furlan. Dulà lavoristu? Te scuele primarie di Atimis. Jo o lavori te scuele primarie di Tresesin e come esperte di furlan te scuele primarie di Paulêt. Parcè âstu lavorât cun Anna? Parcè che mi à tirade dentri ta chest progjet Educa. Parcè âstu lavorât cun Linda? Ma cjale, no vevi mai lavorât prime cun jê, ma o pensavi che o podessin lavorâ insiemi. Ce argoment vêso sielzût? Il galegjament. Ma no, si dîs flotament. Parcè? Parcè che al è argoment di tierce de scuele primarie. Parcè che al è un argoment sì di tierce, sì de scuele primarie, ma soredut che si pues fâ par ben in CLIL. Cun ce fruts? Fruts di tierce, naturalmentri, miscliçâts par provenience. Fruts di tierce che pôc a fevelin par furlan. Cemût àno rispuindût al percors? Cun tante partecipazion. Cun gjonde, ligrie e simpri pronts a intervignî. Ti sêstu cjatade ben cun Anna? No sai, tu, cjale. Ti sêstu cjatade ben cun Linda? Perfet ecuilibri. Cun pocjis peraulis, cemût isal stât il percors? Sore e sot aghe. Il percors al è stât interatîf, interdissiplinâr e une vore ancje creatîf, o disarès. Ce proponaressistu par lâ indenant? La metude in sene de vite di Archimede. Eureka, fantastic! Il tratament dai stâts de aghe di frontâ in classe cuinte, naturalmentri. Salude cui che ti scolte. Prove ancje tu, sodisfazion, mandi. Fasêlu in furlan, maman. Salude la